Хурмет этиуню юсюнден эм бек керекли зат, артыкъсыз да бусагъатда ата-ананы сыйы тепленнген сагъатда, ата-ананы къачы кёрюлмеген сагъатда, атадан, анадан эсе орамда биргенге терс ишлеге къошулуп айланнган тенгни айтханларын этген сыйлыгъа саналгъан заман болуп турады, джамагъат. Орамда аллай нёгерлери бла айлана тургъан сагъатда, атасы, анасы чакъыргъан сагъатда атасына, анасына джууап бермейин, айтханын этмейин, анга хыны джууап къайтаргъан къауумланы, тёлюлени кёре келебиз. Бу барысы да уллу гюнахладанды, асы ишледенди, Аллахны ачыууна элтген джолладанды. Ол себепден, багъалы муслиман къарнашла, эгечле, Аллах адамгъа борч этген затланы бири ол ата-ананы сыйлау бла алагъа хурмет этиудю. Бир джангыз ата-ана баласына аманлыкъ излемейди. Аны Аллаху Таала къанына салгъан затды. Ол себепден аны билирге керекди. Туугъан кюнюбюзден башлап, джамагъат, ёлюп кетгинчилерине дери бизни ючюн да заманларын да, саулукъларын да аямай кюрешгенле ала ата бла анадыла. Башха киши боллукъ тюлдю аланы орунларын тутхан. Алагъа сакъ болургъа керекбиз биз да. Аланы алларында борчубузну уллулугъун таныргъа керекбиз. Хатта ата-ана керти огъурлулукъну, керти ашхылыкъны, балала ючюн кесин аямауну юлгюсюдюле. Бир затда, джамагъат, юлгю бар эсе, джанларын аямагъан, ала ата-ана балалары ючюн деди. Къуру адам баласын да къой, Аллаху Таала анагъа, атагъа аллай сюйюм салгъанды балалагъа, хайуанланы кёресиз, балалары ючюннге кюрешип, джаныуар бла джанларын берип къойгъан этедиле. Ол себепден атаны, ананы хакъыны, борчуну багъасы джокъду. Ата бла ананы бири не да экиси дуниядан кетселе, аланы нечик багъалы болгъанларын ол сагъатда ангылайбыз, джамагъат. Ол себепден ата-ана къачын кёрюп туруп, аланы разылыкъларын табыу хар бир муслиман адамгъа эм магъаналы иш, эм баш иш болгъанын билирге керекди, эм уллу борч болгъанын билирге керекди Аллаху Тааланы кесини хакъындан сора. Аллаху Таала ата-анагъа бойсунугъуз, алагъа джумушакъ болугъуз, айтханларын этип джашагъыз деп буюрады. Ата-анагъа хурмет этиуню Аллаху Таала кесине къуллукъ этиуден сора экинчи оруннга салып, аллай бир магъана береди. Аны юсюнден сыйлы Къуранда да айтады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا, дейди Аллаху Таала. Къуллукъ этигиз, дейди, бир Аллахха. Бир Аллахдан башха кишиге баш урургъа эркинлик джокъду. Аллахха къуллукъну башхагъа бурургъа эркинлик джокъду. Амма анга джукъну нёгер этмегиз, дейди Аллаху Таала. Аллахха бир затны да тенг этмегиз, дейди. Андан сора ата-анагъа иги болугъуз, дейди. Ашхы ишлеригиз бла, рызкъыгъыз бла, не тюрлю да ата-анагъа иги болугъуз, аланы разы этигиз, аланы кереклерин баджарыгъыз, аланы къууандырыгъыз. Ата-ана этген игиликлери ючюн сабийлеринден джукъ излемейди. Нек десегиз, аланы джюреклерине Аллах балалагъа уллу сюймекликни салгъанды. Балаланы борчлары да аланы къыйынларын билип, бойсунуп, айтханларын этип, алагъа керти сюймекликлерин танытып, разылыкъларын алыуду. Къуран Керимде Аллаху Таала дагъыда айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Биз адам улугъа, дейди, ата-анагъа иги болууну, сыйларын кёрюуню осуят этгенбиз, дейди. Ана баласын къарнында, къойнунда да джюрютюп, кёп инджиу кёреди, дейди. Ол андан сютден айырылгъынчы да эки джылны къойнунда кёлтюреди. Меннге шукур эт, дейди, атанга, ананга шукур эт, дейди. Келлигинг а мени аллымады, дейди Аллаху Таала. Меннге шукур эт, ата-ананга шукур эт, алагъа иги бол, дейди. Къайтып келиринг мени аллымады, дейди. Хар бир зат ючюннге да джууапха турур ючюн, дейди. Артыкъсыз да бек ата, ана ючюн да, эм да къалгъан зат ючюн да, ашхылыкъ, аманлыкъ ючюн да, барысында Аллахны аллында джууапха турлугъунгу унутмай джаша дунияда, дейди Аллаху Таала. Айтады дагъыда, анагъа дуниягъа келгенинг ючюн разы болууну юсюнден да: ана 9 айны къарнында джюрютеди. Артда сютюн ичиреди, экиси да сабийлерине къайгъырып, хар не тюрлю къоркъуудан сакълап ёсдюредиле. Аны кибик ата-анагъа джазыкъсынмакълыкъ бла, джумушакълыкъ бла, сюймеклик бла къараргъа кереклисини, аны магъанасыны юсюнден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадислери бла да кёп билебиз да, аланы бир талайын эсгерейик, иншаАллаху Таала. Хадис Абу Хурейрадан, белгили сахабасындан келеди. Айтды Аллахны келечиси, дейди: «رغم أنفه، ثم رغم أنفه، ثم رغم أنفه». «قيل من يا رسول الله؟» — деп сордукъ, дейди. «قال: من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كليهما ثم لم يدخل الجنة». Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды, дейди, бир джолда, джамагъат, сыйсызлыкъ кёрсюнле, дейди, ашхылыкъ кёрмесинле деген сёздю. Аллах аланы насыбсыз этди деген магъана. Сыйсызлыкъ кёрсюнле, дейди, сыйсызлыкъ кёрсюнле, сыйсызлыкъ кёрсюнле деп, Аллахны келечиси юч кере къайтарды, дейди. Сордула, дейди: «Кимни юсюнден айтаса, эй Аллахны келечиси?» — деп. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам джууап берди: «Ата-ана къарт болуп, — дейди, — аланы кёрюп, — дейди, — джашап, — дейди, — джандетге тюшмейин къалгъанлагъа айтама», — деп джууап берди, дейди. Атасы, анасы къарт болуп, къарыусуз болуп, бала керекли болуп, болушлукъ керекли болуп, алагъа иги болуп, рахмат къанатын алагъа джайып, аланы разылыкъларын тапмайын, алагъа аман болуп, дейди, болгъан, дейди, Аллах аны рахматындан кенгге атхан адамды, дейди. Ол джандетге тюшмейин къалды, дейди. Дагъыда башха хадисинде айтханды: «Ата бла ана джандетни экиси эки эшигидиле», — дейди. «Сюйсегиз, ол эки эшикни сакълагъыз, — дейди, — сюйсегиз, ол эки эшикден къуру къалыгъыз», — дейди. Ала ата бла анагъа иги болгъан, дейди, джандетни эки эшигини ачхычыды, дейди. Алагъа иги болгъан ол эшикледен кирмейин къаллыкъ тюлдю, дейди. Алагъа аман болгъаннга ол эшикле джабылмайын къаллыкъ тюлдюле деген магъананы ангылатханды бизге Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Бу хадисде да аны айтады, сыйсызлыкъ кёрсюнле, дейди. Аллахны келечисини дуасы къабылды, джамагъат. Аллахны келечиси аллай къауумгъа налат береди. Ала ашхылыкъ кёрмесинле, дейди. Аллаху Таала аланы ёсдюрюп, кече джукъламай, кюн демей, ишлеп, дыгалас этип, адам этип, кеслерине къабарыкъларын кёзлери къыймай, баласына асырап тургъан ата-аналаны сыйларын теплегенни Аллаху Таала сыйлы этмезлиги дунияда, ахыратда да ачыкъ болады бизге ма бу хадисле бла, сыйлы джамагъат. Андан сора جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: «يا رسول الله, — дейди, — من أحق الناس بحسن صحابتي؟» قال: «أمك». ثم سأل، ثم قال: ثم أمك، ثم قال: ثم أمك، ثم من؟ قال: ثم أبوك. Бир джолда биреулен келип Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъан этеди: «Эй Аллахны келечиси, мени эм бек сыйларгъа керек адамым кимди? Эм бек менде кёп хакъы болгъан, мен анга эм иги болургъа керекли болгъан кимди?» — деп. Аллахны келечиси джууап берди: «Анангды», — деп. Дагъыда къайтарып сорду бу сорууну. Дагъыда айтды: «Анангды», — деп. Ючюнчю кере да къайтарып сорду. Дагъыда: «Анангды», — деп джууап берди Файгъамбар алейхиссалам. Тёртюнчю кере къайтарып соргъанында айтды, дейди: «Атангды», — деп. Ма бу хадис, джамагъат, муслиман адамны джашауунда ата-ананы къаллай магъаналары болгъанын ачыкълайды. Ибн Аббасдан радияллаху анху келеди, дагъыда Файгъамбар алейхиссаламны айтханы: «إني لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدة». Ата-анагъа хурмет этиуден бек Аллахха джууукълашдыргъан иш барды деп билмейме, деп айтхан эди, дейди. Аллахха джууукълашдыргъан, Аллахны разылыгъына джууукълашдыргъан ата-анагъа иги болгъандан башха, андан бек сюйюмлю иш бар деп билмейме, деп алай ангылатхан эди, дейди. Ата-ананы сыйлау, бютюн да бек аланы къартлыкъ кёзюулеринде керекди, аланы юсюнден Къуран Каримде да Аллаху Таала эсгерип айтады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Раббийинг сеннге буюрду, дейди. Аллаху Таала, сени иенг сеннге буюрду, дейди. Къуру анга болмаса, башха джукъгъа къуллукъ этмезге, дейди. Ата-анагъа иги болургъа, не аланы бири, не экиси да, дейди, биргенге къартлыкъгъа дери джашасала, дейди, алагъа уф дегенча бир ауурсуннганынгы кёргюзме, дейди. Ата-анагъа былай тюф деп, былай бир джумуш зат айтхан сагъатда ауурсуннганча, былай уф деп ахсыннганча этип, къуру аны да кёргюзтме, дейди. Алимле айтханла, андан гитчерек бир зат болгъан болса, аланы юсюнде алагъа, аланы ауурсуннган, аны айтыр эди деп, уф деп, былай аланы айтханларын ауурсуннган чакълы бир зат. Сёз айтмай, неда хыны этмей, экисине да сый бер, дейди, ариу джумушакъ сёз айт, дейди, алагъа рахмат къанатынгы джайып, кесинги алаша эт, дейди, алагъа. Я Рабби, ала мени гитчеликде ёсдюрюп, асырап уллу этгенлери кибик, мени джазыкъсынып, экисин да сен бир джазыкъсын деп, Аллахдан тилек этгенлей тур, дейди, алагъа. Ол халиде джаша, дейди, Аллаху Таала кесини сыйлы китабында, Къуран Каримде буюрады бизге ма бу борчну, джамагъат. Багъалы джамагъат, ата-ананы сыйлау, ол джандет эшиклени бириди. Нек десегиз, Аллаху Таала ата-ананы къачларын кёрген адамгъа джандетде терек бачхала, кенгликлери кёклени эмда зерлени уллулукълары тенгли болгъан джандет талала, джандет ашхылыкъла, зауукълукъла хазырлагъанды. Хатта Аллахны разылыгъы ата-ананы сыйлагъаннга кёре болупду. Алагъа тынгыламагъаннга, аланы къыйнагъаннга джандет джокъду. Аны юсюнден Абдуллах ибн Масъуддан келген хадисде да айтылады. قال: يا نبي الله، أي الأعمال أقرب إلى الجنة؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم ماذا؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: بر الوالدين. «Эй Аллахны келечиси, джандетге джууукълашдыргъан иш къайсыды, эм къысха джандетге элтген иш?» — деп. «Заманында къылыннган намаз», — деп джууап берди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Намазны кесини заманында къылыннган Аллахха эм сюйюмлю ишледенди, джамагъат. Мен дагъыда сордум, дейди: «Андан сора уа, эй Аллахны келечиси?» — деп. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды, дейди: «Ата-ананга хурмет этиу, алагъа иги болуу джандетге элтген, Аллахха эм сюйюмлю ишледенди», — деп. Ата-анагъа хурмет этиу Аллахны аллында борчун толтурууду, джамагъат. Билирге керекди, Аллах бизге салгъан борчду, биз ата-анагъа иги болгъан ата бла ана, баланы ортасында джумуш тюйюлдю къуру. Аллахынга борчунгу этгенча, намазынгы къылгъанча, оразангы тутханча, Аллахны аллында борчунгу этесе. Нек десенг, Аллаху Таала сеннге буйрукъ берип турады алагъа иги болмакълыкъны. Ата-ананы аллында борчун толтуруу а, ол Аллахны аллында борчун толтурууду. Ол себепден алагъа иги болмакълыгъынг, алагъа къарамакълыгъынг — Аллахны аллында борчунгу толтураса. Бу затны юсюнден Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтып турады, джамагъат. رضا الله في رضا الوالدين، وسخط الله في سخط الوالدين. Аллахны разылыгъы ата-ананы разылыгъындады, Аллахны чамланмакълыгъы да ата-ананы чамланмакълыгъындады, дейди. Ол себепден Аллахны разы этеринг келе эсе, ата-ананы разы эт. Аллахны чамландырырынг келе эсе да, ата-анангы чамландыр. Амма Аллахны чамланмакълыгъы уа, билесе, сени не халгъа, не джерге джетдирирге боллугъун. Аллах бла сакъланайыкъ Аллахны чамланмакълыгъына тюшгенден, джамагъат. Ата-анагъа сыйынмагъаны ючюн джазылгъан гюнах уллу гюнахланы ичинде да уллулагъа саналады, джамагъат. Ата-ананы инджитген, алагъа сыйынмагъан, аланы къыйнагъан уллу гюнахладан да айырылыб да, уллу гюнахланы ичинде да уллуланы ичиндеди. Ол себепден ол затха адам, джамагъат, бир да бек сагъыш этерге керекди, ата бла ананы юсюнде, алагъа ауур сёлешген, аланы къыйнагъан сагъатда. Ол себепден, джамагъат, джангыз да ата-ана сени бир харам ишге чакъыра эселе, бир гюнах джумушха чакъыра эселе, ол сагъатда джокъду бойсунуу. Алай а ол заманда да иги бол, дейди, алагъа. Аман айтыб, тюйюшюб, сен аллайса, сен быллайса, сен кяфырса дерге ол заманда да джокъду эркинлигинг. Ол сагъатда да ариу халда, джумушакъ халда, ариу айтыб, ангылатыб, тыгалас этиб: «Эй анам, эй атам, Аллахны буйругъу былайды, ансына сени айтханынгы мен джерге да тюшюрмез эдим», — деб, ариу халда. Аллахны хакъында, Аллахны сёзю ючюннге Аллаху Таала харам этген затны эт деб буюра эсе, неда Аллах фарыз этген затны этме деб тыя эсе, ол сагъатда ариулукъ бла, алагъа да ариулукъ айта, алай а Аллахны буйругъун, намазынгы, къайдам, оразангы, аны кибик, Аллах фарыз этиб бегитген ишлерини юсюнден барады былайда сёз. Ол себебден андан къалгъан затланы барысында да ата-ананы айтханындан чыгъаргъа эркинлигинг джокъду. عن أبي بكرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور، ألا وقول الزور وشهادة الزور. فما زال يقولها حتى قلت: لا يسكت. Нафи ибн аль-Харисден келеди, Аллахны келечиси алейхиссалату уассалам, дейди, соргъанды деп: «Эм уллу гюнахланы юсюнден айтайыммы мен сизге?» — деп. Биз айтдыкъ: «Айт, эй Аллахны келечиси», — деп. Аллахха къошакъ этиу эмда ата-анагъа бойсунмау. Сора Аллахны келечиси таянып тура эди, дейди. Бери туруп олтурду, дейди. Ол таянып тургъан джеринден олтуруп къошду, дейди: «Айхай да, джалгъан сёлешиу бла джалгъан шагъатлыкъ тюлмюдю?» — деп. Бу эки затдан сора Аллахны келечиси: «Джалгъан сёлешиу бла джалгъан шагъатлыкъ этиу тюлмюдю?» — деп. Бу сёзню аллай бир къайтарып турду, дейди: «Джалгъан сёлешиу бла джалгъан шагъатлыкъ тюлмюдю сора?» — деп. «Уллу гюнахланы уллуларындан», — деп. Хаман къайтарып айтып турду, дейди, таяннган джеринден да ёрге туруп. «Бир тохтармы эди? Я Аллах, энди бу тохтаймыды, Аллахны келечиси?» — деп, бизни кёлюбюзге алай келген эди, дейди. Аллай бир къайтарып турду, дейди. Бу затны уллу зат болгъанын кёргюзтюп этгенди, джамагъат, Аллахны келечиси. Джалгъан шагъатлыкъ, ётюрюк шагъатлыкъ. Ма быллай затла, была уллу гюнахланы ичинде уллуладыла была да. Аллаху Таала ата-анагъа джумушакъ болгъанны сууаблыгъын эки дунияда да юзюлмей баргъан сууаблыкъладан этгенди. Ала ауушхандан сора ызларындан дуа этиуню, къабырларын джокълауну, садакъа бериуню, гюнахларына Аллахдан кечмеклик тилеуню, аланы джууукъларын тутууну, ортаны кесмейин, аланы джууукъларына иги болууну, осуятларын толтурууну, харам осуят джокъ эсе, бирси ашхы сууаблыкъ ишлени, муну кибик аланы юслеринде этип турууну. Пайгъамбар алейхиссалам кеси айтханды муну: «Атам-анам дуниядан кетгенден сора мен алагъа этерлик ашхылыкъ бармыды?» — деп биреу соргъан сагъатда бергенди Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ма бу джууапны, джамагъат. Абдуллах ибн Умардан, Аллахны разылыгъы болсун анга, айтылады: «Мен сордум, — дейди, — إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, мен Аллахны келечисинден алай эшитген эдим, — дейди, — إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي». Аллахны келечиси бир джолда, мен эшитип, былай айтхан эди, дейди. Ол хакъды, адамны эм ашхы ишлерини бири, атасы кимлени сюйген эсе, ол ауушхандан сора аланы сюйюп туруу, деп. Атасы кимни сюйген эсе, атасы кимле бла тенглик тутхан эсе, атасы кимле бла байламлы болгъан эсе, атасыны этген ишин, атасына хурмет этип, алагъа иги болуп турмакълыкъ, дейди. Ол, дейди, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, эм ашхы ишледен болгъанын. Аны кибик Ибн Аббасдан келген хадисде да айтылады, Саад ибн Убада деген адамны кеси къатында болмагъан кёзюуде анасы ауушуп къалгъан эди, дейди. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъанды ол келип: «Эй Аллахны келечиси, анам ауушду, мен къатында болмадым», — дейди. «Меннге, къайдам, айтыр заты болуп, осуяты башы боллукъ эсе да, къатында болалмадым», — дейди. «Аны ючюн, — деп, — мен анга берген садакъам анга хайыр боллукъмуду?» Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, джууап бергенди: «Боллукъду», — деп. «Алай эсе, мен, — дейди, — ма бу дуркъуму, дуркъу деген къойлары джыйылгъан бир загону, анга садакъагъа болсун деп, Аллах джолунда береме, сени да шагъат этеме, эй Аллахны келечиси», — деп айтхан эди, дейди, бу адам. Бу хадиследен белгили болгъан хакъ зат, ата-анасы дуниядан кетгенден сора да муслиман адам алагъа сууаблыкъ ишлери бла игилик этип турургъа боллукъду. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة: ولد صالح يدعو له، أو صدقة جارية، أو علم ينتفع به الناس», — дейди. Адам ёлсе, дейди, аны ишлери тохтайдыла, юч затдан къалгъанлары болмаса, дейди. Юзюлмеген садакъа, хайырлы билим къоюп кетген эсе. Юзюлмеген садакъа, садакъату джария дегени, адам бир ашхы иш этип, джамагъат, миллет андан хайыр алып тургъан. Сёз ючюн, уа межгитде ненча адамны къыйыны бар эсе, аны кибик джол болсун, кёпюр болсун, не зат да болсун, миллет хайыр алып тургъан бир затны къоюп кетген эсе, андан миллет къаллай бир хайыр ала эсе, аны ызындан, анга юзюлмегенлей ызындан сууаблыкъ барып тургъан этеди. Экинчиси, билим алып, билимни джайып, билимни юретип, халкъгъа билимни къоюп кетген эсе, ол билим къаллай бир биринден бирине кёче, къыямат кюннге дери юзюлмей барлыкъ эсе да, аны ызындан анга, къабырына ол сууаблыкъ баргъанлай тургъан этеди. Эм да баласы, дейди, ашхы бала ёсдюрюб кетген эсе, ол Аллахдан анга тилек этгенлей, тюз джолда джашагъанлай, ашхы сууаблы ишле этгенлей, ол атасы-анасы юретген джолда, тюз джолну барыб, анга тилек да эте, дуа да эте, садакъа да бере, аны ючюн ашхы ишле да эте тургъаны сайын, аны ызындан да анга юзюлмейин сууаблыкълары баргъанлай тургъан этерикди. Къолунг бла берген садакъанг да ата-анагъа багъышлаб, ызларындан этген сууаблыкъ ишледен да хайыр барыргъа боллугъун алимле чертиб айтадыла. Къуран окъуу, аны ючюн ораза тутуу, кеси оразаны кери урмагъан эсе, хаджилик къылыу. Пайгъамбар алейхиссаламгъа бир тиширыу келиб соргъан этгенди: «Эй Аллахны келечиси, анам хаджилик къылалмагъанлай кетиб къалды», — деб. «Анангы борчу болса, берликмисе?» — деб соргъан этгенди. «Иги да, берейим», — деген. «Сора ананг ючюн бар да хаджилик къыл», — дегенди Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Джангыз да ата-ана бу затланы кери урмай эселе, бу затлагъа кеслери да разы болуб, бу затлагъа кеслери да тырмашыб, джашауда бу затланы этерге кюрешиб, алай болгъан эсе ишлери, бу затланы къабыл этген эселе, Аллах айтса, ма бу затланы этгенден да анга сууаблыкъ баргъан этерикди. Алимле ол затланы юслеринден бир оюмгъа келгендиле. Ёлгенни къабырыны юсюнде Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам бутакъчыкъны сындырыб салгъан джараргъа болгъан джерде, сыйлы Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа салламны хадислерине таяна, сыйлы аятланы окъуй, айхай да джарарыкъды, иншаАллаху Таала, аланы ючюн этилген ашхы ишле деб, алимле джууаб бергендиле. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам эки къабырны юсю бла ётюб бара тургъан сагъатда, джамагъат, айтхан этгенди: «Ма бу эки къабыр экиси да азабдадыла», — дегенди. «Азаб чеге турадыла», — дегенди. Буланы азаблары, адам былай сагъыш этиб айтырча, о, не уллу гюнахны этгенле дерча, уллу ишле да тюл элле, дейди. Алай а булагъа азаб салдырыб тургъан затла, дейди. Бири, дегенди, кесин тазаламай эди, дейди. Эшикге башха чыкъгъандан сора кесини наджасындан кесин тазаламай эди, дейди. Экинчиси да, дейди, сёз джюрюте эди, дейди, адамланы ортасында. Ма бу эки зат ючюн була экиси да азабдадыла деб айтды, дейди, Пайгъамбар алейхиссалам. Сора бир чий бутакъчыкъны сындырыб, ол эки къабыргъа чанчхан этгенди Пайгъамбар алейхиссалату уассалам. Сора Аллах айтса, дейди, мен умут этеме, дейди, была кебгинчиге, быланы да азаблары дженгилленир деб, дейди. ИншаАллах, Аллахны келечиси. Сора бизде не ючюн айтылады, къабырны юсюнде ёсюб тургъан чий ханс баш бар эсе, къатхынчысына, къаудан болгъунчусуна, аны чалыб алыб атыб иерге керек болмагъанын? Нек десенг, ол ёсген зат барысы аны юсюнде тасбих этиб турады кесини халында, ол къабыр ахлугъа Аллахдан кечмеклик тилейди, ол тасбих этгенинден да анга хайыр баргъан этеди, сууаблыкъ баргъан этеди деб, ма мындан алыб айтхандыла алимле. Ол себебден, джамагъат, ол чий бутакъдан, ёсген хансдан хайыр баргъан джерде, дейди, аны баласы, ахлусу, джууугъу, тенги къайда Аллахдан анга тилек эте эсе, Къуран окъуй эсе, садакъа бере эсе, иги да дей эсе, анга сууаблыкъ барлыкъды дегендиле, дейди, алимле. Ибн Умардан радияллаху анху келгенди энтда бир хадис, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам, мен эшитдим, Пайгъамбар алейхиссалам былай айтхан эди, дейди: «Арагъызда бир ёлген болса, — дейди, — тутуб турмагъыз, асыраргъа ашыгъыгъыз», — дейди. Бу Пайгъамбар алейхиссаламны башха хадислеринде кёб келеди, джамагъат. Ёлген болса, сакълаб турургъа джокъду эркинлик, хо да, андан ким эсе да келликди, мындан ким эсе да келликди деб, кюнле бла, кечеле бла, суткала бла ётдюрюб ийгенлери болгъан этеди. Алай этиб турургъа болмайды, ёлюмню не къадар дженгил ауушхандан сора аны асырар къайгъыгъа кирирге керекди. Ашыгъыгъыз дегенди. Башха хадисде айтады, беш затны юсюнде ашыгъыгъыз деб, бу да аланы бирине кирген этеди, ёлюмню асыраргъа ашыгъыргъа керек болгъаны. Къабырны баш джанында сюелиб, Фатиха сураны, аякъ джанында да Аль-Бакъара сураны ахырын окъугъуз деб. Бу хадис Ибн Хаджар аль-Аскъаланини «Фатхуль Бари» деген китабындады. Эм да Табараниден да алыннганды. Иснады да игиди деб бегитедиле. Ата-анагъа тынгылагъан муслиманлы бу дунияда да алады сууаблыкъла, аны юсюнден Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды, джамагъат: «من أحب أن يمد له في عمره وأن يزاد له في رزقه فليبر والديه وليصل رحمه». Ёмюрю созулургъа, дейди, рысхысы кёбейирин, ёмюрю созулурун излеген адам, дейди, ата-анасына хурмет этсин, дейди. Эм да джууукъларын да тутсун, дейди. Джууукълары бла да ортаны юзмесин, дейди. Ким ёмюрю узун болурун излей эсе, рысхысына да рысхы, берекет къошулурун излей эсе, дейди, Аллахны келечиси ма бу эки затны этсин деб айтханды бизге, джамагъат. Ахыратда къой, дунияда да ма быллай ашхылыгъы джугъады ата-анагъа иги болгъанны. Пайгъамбар алейхиссаламны башха хадисинде келеди: Аллаху Таала гюнахланы къаллай бирин сюйсе артха къояргъа боллукъду, дейди. Къыямат кюннге дери чиге къояргъа боллукъду. Дунияда адам эте эсе, этгенликге, ол гюнахла ючюннге азабланмайын, гюнахы бла айныб, ёсюб, аллына барыб турургъа боллукъду, дейди. Ол иш тюлдю да, Аллаху Таала аны къыямат кюннге джыяды, дейди, джаханим бла азаб берир ючюннге. Алай а, дейди, Аллаху Таала артха къоймайын, ашыгъыб терк береди, дейди, ата-анасына аман болгъанны. Ол дуниягъа джетдирмейин, дейди, дунияда огъунакъгъа да бериб къояды, дейди, Аллаху Таала азабын, ата-анасын инджитгенни, ата-анасына аман болгъанны. Багъалы къарнашла, эгечле, ата-анагъа сый бериу, аланы сыйлау адамны гюнахларын кечдирген уллу ишлени биринденди. Энтда анга шагъатлыкъ этген бир хадисге тынгылайыкъ. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды: биреулен келиб Пайгъамбар алейхиссаламгъа айтады: «إني أذنبت ذنبا عظيما فهل لي من توبة؟» فقال: «هل لك من أم؟» قال: «لا». قال: «فهل لك من خالة؟» قال: «نعم». قال: «فبرها». Бир джолда бир адам келиб: «Мен уллу гюнах этгенме», — деб Аллахны келечисине айтады. «Мен уллу гюнах этиб ийгенме, эй Аллахны келечиси, меннге кечмеклик, тауба бармыды?» — деб. Аллахны келечиси соргъанды анга: «Ананг саумуду?» — деб. «Огъай», — дегенди. «Анангы эгечи бармыды, анангы эгечи саумуду?» — деб соргъанды. «Хо, барды», — дегенде, айтды, дейди: «Алай эсе, анга иги бол, аны сыйла, анга хурмет эт», — деб. Джамагъат, Пайгъамбар алейхиссалам башха хадисинде айтылады: «Анангы эгечи ананг кибикди», — деб. Ма аллай бир сый бергенди Пайгъамбар алейхиссалату уассалам бу затлагъа. Анга иги болсанг, ол уллу гюнахынг да кечилир, Аллах айтса, деб, аны ангылатханды Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Аллаху Таала Къуранда айтыб турады, джамагъат: «Гюнах иш этиб ийсегиз, ашыгъыб ызындан иги иш этигиз». Ала, ол иги ишле, аман ишлени джууадыла, сюртдюредиле, деб. Багъалы къарнашла, ата-ана къайсы динни тутхан адамла эселе да, биз алагъа хурмет этерге борчлубуз. Абу Бакр Сыддыкъны къызы Асма бинту Абу Бакр. Абу Бакрны билмеген киши болмаз, ислам динде ким болгъанын, джамагъат. Биринчи халиф, Пайгъамбар алейхиссаламны къайын атасы. Анга анасы келген эди. Айтады Асма бинту Абу Бакр радияллаху анха: «قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلت: وهي راغبة، أفأصل أمي؟ قال: نعم، صلي أمك». Меннге анам келген эди, дейди, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам сау заманда, дейди, ол кеси да ислам динни алкъын алмагъан эди, дейди. Ислам динни алгъынчысына дери, дейди, мени бла байламлылыкъ, джууукълукъ тутаргъа излеб келген эди, дейди. Мен аны бла араны бузмай тутаргъа боллукъмамы, деб сордум, дейди, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Сора Аллахны келечиси меннге джууаб берди, дейди: «Боллукъса, байламлылыкъ тут, анга иги бол», — деб, меннге алай буюргъан эди, дейди. Динни алмай, муслиман болмай, мажус динде тургъан анасына да иги бол, анангды, аны бла байламлылыкъ тут, анга иги болуб тур, деб. Пайгъамбар алейхиссалам алай буюргъан эди, дейди, меннге, джамагъат. Амма бизде уа кесигиз кёресиз терсине кетгенлени, аталарын, аналарын кяфыргъа санаб, аланы этген къурманларын ашаргъа унамайын, алагъа такфир чыгъарыб, алай-былай деб, аланы аз къала туралла къанларын халал этерге. Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат. Аллаху Таала терс этгенни адам тюзетмейди. Аллах тюзетгенни да Аллах терс этмейди, адам терс этмейди. Аллаху Таала кеси тюзетген къулларындан болургъа барыбызны да Аллаху Таала кеси сакъласын. Бу бизни барыбызны да борчубузду: ангылатыргъа, джетдирирге бу сёзлени, бу хадислени, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны юретгенин. Дунияда кёб тюрлю ашхы ишле бардыла. Бирини сууаблыгъы кёб башхадан эсе, бири биринден уллу, бири биринден аз, ала бары да Аллахны разылыгъын табаргъа себеб бла ашхылыкъ барды. Алай а ата-анагъа хурмет этиу, аны рахматына, Аллахны рахматына, кечмеклигине айырылыб къысха джол салгъан — ол ата-анагъа этген хурметингди, джамагъат. Ата-анагъа этген хурметинг ашхылыкъланы ичинде эм ашхылыкъладанды, Аллахны разылыгъын табаргъа излеген адамгъа эм къысха джолду, джамагъат. Ол себебден анга иги болургъа керекбиз. Башха риуаятда, хадиследе келип турады: сен атанга, ананга къалай болсанг, сени балаларынг да сеннге алай боллукъду деп. Бу, джамагъат, сатыуча деп, борчча деп, ол себепден ата-ананга аман болгъан эсенг, балала сеннге аман болсала, артда нек болду былай деп айтма. Ол кесинг этгенинг кесинге къайта тургъан затды. Ол себепден бу затланы, джамагъат, ангыларча, эсибизге алырча, тюшюнюрча, бу затла бизге джашауда да дерс болурча, джамагъат, Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Кёп затла бардыла, джамагъат, ата-ананы хакъындан, юсюнден айтылыргъа керекли. Алай а биз бюгюн аланы барын да бир хутбагъа джыйып, айтып къояргъа къолубуздан да келлик тюл, заман да джетерик тюлдю. Аллах буюрса, энтда да эсгерилирле, бюгюннге деричин да къайсы бир межгитледе да бу, джамагъат, бек кёп эсгерилиннген затды. Алай а хайыр алгъан да бар, алай а хайыр алмагъанла да кёпдюле бу затладан. Аллаху Тагъала кеси насып этсин бизни барыбызны да хакъны хакъ кёрюп, аны ызындан барырча, терсине элтген джолну да терс кёрюп, андан тыйыла, джанлай билирча Аллаху Тагъала бизни барыбызгъа да кеси насып этсин. Ол себепден хар бир муслиман адамны борчу — ата-ананы сыйлагъан, алагъа иги болгъан, аланы айтханларын джерге тюшюрмей туруп, хар неден да ачыкъ гюнах ишледен къалгъан затлада, ачыкъ гюнах ишледен къалгъан затлада, алда да айтхан эдик. Бир джолда бир ашхы адам болгъанды, джамагъат, энтда да бир кесек заманчыгъыгъызны алайым, оюм алыргъа керекли затны да тюшюнюрча. Асыры бек къуллукъ этгенди, миллетден айырылып, бир джанына чыгъып кетгенди, дуниягъа сырт буруп, къуру Аллахха къуллукъ этип тургъанды. Миллетни ичинде салих адамча, миллет аны хар тилеги къабыл болгъанча, Аллахдан бир джукъ тилесе, ол сагъат тилеги къабыл болгъанча алай таныгъандыла. Сора бир асы джаман тиширыу аны терсейтирге излегенди. Терсейтирге излегенинде, ол аман тиширыу аны бла хаулелик баш этерге излегенди, алай а ол тиширыуну къатына къоймагъанды. Ол адам хаманда да къуллукъ этип тургъанды. Бир джолда анасы барып, аны къуллукъ эте тургъанлай, анасы таууш этгенди, джумуш айтып, чакъырып. Сора намазгъа уюгъаны бла таууш этгенди да, «Намазым, анам, намазым, анам», — деп, къалай этерге билмейин, намазында къалып кетгенди. Былайда фарыз намазны юсюнде бармайды, джамагъат, бу артыкъ нафила сууап къуллукъланы юсюнде болгъанды. Сора эки-юч кере алай этгенди. Сора анасы, ол анга къысха джууап бермегени ючюн, Аллахдан тилек этгенди: «Сени, — дейди, — Аллаху Тагъала бир джаман тиширыу бла бетинги уялтмагъанлай джанынгы алмасын», — деди. Ма алай тилек этгенди анасы, ол къысха айтханын тындырып къоймагъаны ючюн. Биздеча орамда тютюн иче, аракъы иче тургъанлай анасы чакъырмагъанды. Аллахха къуллукъ эте тургъан заманында чакъыргъаны ючюн да анасы алай тилек этгенинде, ол анга къайтып джашаудан, Аллаху Тагъала, ол тиширыу аны бла, сора аны бла хаулелик эталмагъанда, башха барып бир къойчу бла бир къошда хаулелик этип, андан сабий табып, андан сабий тапханда келип ол элге, ол джамагъатха: «Мен андан сабий тапханма», — деп, миллетге хапарны ол джайгъанды. Миллет: «Биз муну ашхы, салих, уалий адамча таный эдик, бу уа былай», — деп, ол Аллахха къуллукъ этиучю меканын да чачып, даур этип, аллайла этгенди. «Не болгъанды сизге?» — деп соргъанды да, «Ма былай, ма былай. Сен ма былай этгенсе», — деп. «Къайдады ол сабий, келтиригиз бери», — деп, сабийни келтиртип, сора соргъанды: «Аллахны аты бла тилейме, айт, кимди сени атанг?» — деп. Ол заманда ол сабий джууап бергенди, джамагъат: «Мени атам ма бу, ол да ол, ма ол къойчу, ол адамды», — деп. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: сабий болуп, джангы туугъан сабийлени ичинде Къыйса алейхиссалам, ол да, юч случай болгъанды, сабий, джангы туугъан сабий сёлешип, дейди. Ол себепден, джамагъат, сабий ачыкъланнганды, ким болгъаны да белгили болгъанды. Биз сеннге алтындан мекям ишлеп берейик, сени неменги чачдыкъ эсек деп, кечмеклик да тилегенле. Алай а ол анасына джууап бермей къойгъаны ючюннге, ма аллай халгъа джетген этгенди. Сора былайда бизге оюм алыргъа керекди. Аллахха къуллукъ эте тургъан адамны халы алай болгъан джерде, биз башха тюрлю затла, башха тюрлю себепле бла анамызгъа, атамызгъа джууап бермейин, аланы айтханларын этмейин къойсакъ, Аллаху Тагъала бизни ансы да, джамагъат, джазыкъсынып турады. Аллаху Тагъала бизни этген ишлеримизге кёре барып, берип баргъан болса, биз бир джаныбызны къутхаралмаз эдик бу сагъатда. Алай а Аллаху Тагъала рахматлыды, чомартды, джазыкъсыныучуду, заман береди, тюшюнюрмелле, оюм алырмелле, къайтырмелле меннге деп, хаман да бизге берип барады да, Аллах берген мадарны, заманны да хайырланайыкъ, алайыкъ, Аллахыбызгъа къайтайыкъ. Ата-аналарымызны инджитген бар эсе, разы болмагъан бар эсе, разылыкъларын алайыкъ, кечмеклик тилейик. Иншааллах, Аллахны разылыгъын табармыз дуниядан кетип къалгъынчымызгъа. Ахырында чертирге излегеним: адам ата-анагъа хакъ джюреги бла хурмет этсе, ала ючюн къыйналса, аланы джанларына джарап, разылыкъларын тапса, анга рахматны эшиклери ачыладыла, эки дунияны да ашхылыгъы бериледи. Сен ата-анагъа иги болсанг, бил, дейди, сени балаларынг да сеннге алай боллукъдула. Ма бу затны унутмайыкъ. Муну юсюнден энтда, джамагъат, хар айтханым сайын джангы затла эсиме тюшюп келип турадыла, алай а сизни мындан ары кёп заманыгъызны алыргъа, разы болугъуз. Энтда да заманымызны кёп алып къойдукъ. Аллаху Таала кеси разы болсун. Заманымызны кетгени Аллахны сёзюне тынгылагъанда, хайыр алгъанда, зыраф джерледе кетмей, быллай джерледе кетгени, иншааллах, айтса, бизге хайыр болур къыямат кюн. Бюгюн дунияда, къайдам, ишибизге, башыбызгъа ашыгъа эсек да, Аллахны сыйлы кюнде, джума кюн, бир 5-10 минутубуз арлакъгъа кетгени ючюн да неме этип тебремейик, иншааллаху Таала. Аллах кеси разы болсун. Билип-билмей да этген гюнахларымызгъа кечмеклик тилейик, тауба этейик. Уллу Аллах кечиучюдю. Къайтыгъыз меннге, не терслик, не зулму этген эсегиз да, мен сизге къарарыкъма, мен сизни кечерикме, деп турады Аллаху Таала, джамагъат. Не артыкълыкъ этген эсегиз да, бюгюн къайтыргъа Аллах бизге амал береди, заман береди. Бюгюн таубаны, ашхы ишлени кюнюдю. Алай ата-аналарымыз дуниядан кетип къалгъан эселе да, биз аланы разы эталмайын, Аллаху Таала амал берип турады. Амал берип турады аланы джууукъларын тутаргъа, аланы атларын эсгерирге, аланы джокъларгъа, алагъа садакъа берирге. Ала ючюн ашхы ишле этсек, иншааллаху Таала, Аллаху Таала ызларындан ол ашхылыкъланы джетдирип, къыямат кюнде ала бизге разы болуп тюберге, Аллах айтса, Аллаху Таала амал берир. التائب من الذنب كمن لا ذنب له، ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.